Y como dice la palabra: "Yo me alegré con los que me decían: A la casa de Jehová iremos", ninmi libro de Salmospika, nachu. Ari, shinami kaypi ñukanchik ñañakunapash Diosta yarina wasikuta mana sakishpa, shamushpa, ñawpaman katishkakunata yuyarishpa, kay invitacionkunatapash rurashpa chayamun kay 48 años del Evangelio de la llegada a la comunidad de Tocagón, kay celebracionta rurashpa kanakunkapak. Muchísimas gracias, amada audiencia, por estar conectados. Shuk shuk ladokunamanta uyanakunkichik, kay programacionkunatapash kutin shuk punllakunapash churanakushun, uyanakupankichik nipanchik, nachu. Hermanita Luz Castañeda, muchas gracias, muy buenos días. Tayta Dios bendiciashka kachun, hermanita Luz, gracias por estar conectados. Pagui ninchik, shinallata hermana Laurita Velázquez desde la iglesia Lluvia Celestial, kikinkunaman kay cordiales saludosta chayachimun, ñukanchik ñañitakunaman, ñukanchikkunamanpash. Hermanita Matilde Yacelga también saluda desde Agato, mi hermanita. Qué bueno saber que está por aquí. Muchísimas gracias. Hermano Gregory Antamba. "Bendiciones, hermana Dolores. Gracias por sus invitaciones", nin, nachu. Pagui ninchik, ña shamunkapakmi chay ukukuna, nachu, kushikunkichik. Ña shamupashunmi ninakun, nachu. Amén, amén. Hermanita Matilde Tambaco también que dice amén, gloria a Dios. Marty Morales, muchas gracias por estar conectados. Bueno, katipash kati alabanzata uyashpa katishun, todavía tenemos, nachu, charinchikrami paykunapak kay alabashkakunata. Y shinallata, ashtawan más alabanzakunata riksinkapak, uyankapak, mushuk tercer volumen, lanzamiento del tercer volumen. ¿Mashna alabanzatata chay tercer volumenka charinka? ¿10ta? ¿Sí? 12. 12 temas. 12 temastami. Yo creo que kay paykuna sábado 15, ¿sí, no? No, 14, sábado 14tami presentagrin paykunapak kay sumak aniversariopi. Ashtawankarin kay transmisionkutapash invitakun, chaykupi pakta, Tayta Diospa kuyaykupika paktanakushun, shinallata o directo rikunkapak munashpaka chay iglesiamanpash kimiri tukunchik, nachu. Shinami kay alabashkakunawan ñukanchik ñañitakuna alabashpa kagrin, wawakuna, jovenkuna, tukuykuna, nachu. Kati alabanzata riksishpa, uyashpa, ña ashtawan ñawpaman katinakupashun, nachu, amadas hermanas. Bueno, mientras tanto, chaykupi rikuchinkakamanka, a ver, maykan ñañitata ratolla parlashun, al tiempokunamanta a lo mejor mana saluday tukushun, pero alguien que quiera saludar, alguien que quiere enviar vuestros saluditos, alguien que sea valiente. Sí, tiyakpika aprovechashun kay tiempokuta, sí, maykankupash saludanakunaman charinchik, wakinpika na saludachiwarkachu nishpa kanllapira botagriwankichikman. Sí, aquí ñuka hermanita, kushilla rikuk hermanita Luzmila, a ver, parlachishun. Buenos días, tukuylla turikukuna, ñañakukunata Señor Jesuspa shutikupi saludapani. Ñuka shutikumi kapan Luzmila Anguaya y saludapanimi tukuy kay radiota rikuk turikukuna, ñañakukunata y shinallata saludapani, shinallata ñuka familiakuna, maykanpash rikunakushpaka tukuyllakukunata saludapani, mana shutichipanichu, tukuyllakukunata y shinallata ñukanchik iglesia Reino de los Cielospak invitashka quedashpa kapankichik y kaypi ñukanchik coro La Voz de Dios, ñukanchik kaypi kushikuywan cantashpa tikranakunkapak shamupashkanchik. Pagui. Pagui ninchik, hermanita Luzmila, pay ñañitaka ladolla, ladolla llaktakumanta riksini, nachu. Washaman hawaman apay tukupashka. Bueno, pagui ninchik, pagui ninchik. Mientras tanto, saludashun kaypi chayamushka turi ñañakunata. A ver, pagui ninchik, hermanito. A ver, por acá nuestro hermano Gregory Antamba dice: amén, gloria a Dios. Hermano Alonso Otavalo dice: muy buenos días, muchas bendiciones, hermanitas. Muchas gracias. Hermana Blanquita Espinosa, saludos desde Bogotá, Colombia. Dios bendiga nishpa chayachimun kay saludoskunata. Hermano José Hinojosa, saluditos desde Brasil. Joseco, Joseco familiaku, pagui, pagui. Kikinkunapash ñalla kaypimi kankichik, nachu, Tayta Dios bendiciakpi muyumunkichik. Pagui ninchik, hermana Andreita Tour, bueno, inglespimi apellido yarin, mana ushakunichu, pero hermana Andreita, muchas gracias. Que Dios los bendiga, hermanos, nin. Hermanita María Túqueres también. Dios bendiga, coro La Voz de Dios, nipanmi, nachu. Shinallata hermana Matico Tambaco dice: por favor, pido una alabanza, no sé cómo es el título, pero se trata del rapto de la iglesia, ninmi. No sé, maykanta mañakupancha, pero kaykupi rapto de la iglesia también cantashun nipanmi, nachu. Pagui ninchik, hermanito Luis Enrique Anguaya. Dios te bendiga, Milaku, nipan, ña saludamupan, nachu. Bueno, karu llaktapi rikuk turi ñañakunami nin, nachu, kashna cantakpi, kashna transmisión ladopi tiyakukshnallami yuyarinchi ninmi, nachu. Y de seguro ciertomi kapanka, chay kakpika pagui ninchik. Tukuy alabashkakunawan kushiyanchik, riksinchik, yachanchik kay llaktakunapi ima ruraykukuna tiyanakushkata, nachu, como vida cristianapi, crecimiento espiritualpi rina kashka. Bueno, hasta que mientras alisten una pista más, sí, ¿no? Algo pasó. Bueno, chaykamanka, a ver, ñuka ñañaku, esposa del pastor Elíasmi kaypi yuyani kakuparka. Mi hermanita kayku mashami, saludashun, riksipashun. Un gusto, hermanita, Tayta Dios bendiciachun. Wakinpika mana riksirinchik, más que ñukami mana riksi tukuni, pero saludawankichik, ñukataka cada punlla rikushpaka ña riksin yarin, pero ñukaka mana riksi tukuni, ña ñukami kani, kikinchu Adela Males kanki nikpi, radiopi trabajanki nikpi, chayrash mancharikunata yachani, nachu. Bueno, ñuka ñañaku, Tayta Dios bendiciachun, saludashun, pagui shamushkamanta. Pashi, ñañaku Adelita, ninan kushikushka kapani kay lugarkupi, ñukanchikta Tayta Dios kuyashpa, cuidashpa, vidakuta karashpa charikukpimi, kashna shina kay lugarkumanka chayamupashkanchik. Y tukuy kay mediota uyak turikuna, ñañakunatami Señor Jesús ninanta bendiciashka kapachun nipani, nachu. Ñuka shutikumi kan Lucila Tocagón Carabajal. Ñukakuka kapanimi Caluquí llaktakumanta, pero congregacionpi kapanchi Tocagón Iglesia Centro Evangélico Reino de los Cielospi. Ya, ñuka saludapani ñuka kusakuta, ñuka wawakunata, y paykukuna alistarinakupanka, shinallata ñuka familia, ñuka papito, ñuka mamita, ñuka turikukuna, gracias a Dios, paykukunapash ñukanchik Tayta Diosta servishpa, riksishpa kawsanakukpi ninanta kushikupani. Paykukunaka Compañía iglesiakumanmi congregaripan, nachu, chaypimi miembroku kapan y servinakupan, y chaymanta